Dimmi, u me prublema hè più seriosu. È vogliu essa, o essu, o essa, cumu si dici? Essa o ùn essa? Ah, o a terza. Ouais. Iè, si pò dì. Ouais, dimmi, o Freud. Sò quì pà un prublema veramenti seriusumenti seriu. Vogliu essa struziunea. Voli essa? Struziunea, cum'è Maricà. Bò, ci hè da essa u travagliu, chì, Alessandra. Ma nò, faci un mesi è mezu chì hè in cunfinamentu cù mè è ùn ni possu più, Odeta, ùn ni possu più cù tutti sti so pitturi, u so teatru, a so culturizazioni di a pulitica. S'e mi possu parmetta, Alessandra, senza offendati, parchì Maricà hà una cultura sviluppata. Maricà, s'è tù a cunniscissi in Parigi, hè cunnisciuta da tutti i pittori di Parigi. Maricà hà fattu entre trè di i so pitturi à u Louvre. Ti rendi contu, a me cucina Maricà, trè di i so pitturi? Un pippu eiu di i so pitturi, Maricà! È eiu vogliu essa struziunea, parchì cusì à a CTC mi darani un postu impurtanti di direttrici. L'altra volta Jean-Guigui m'hà inviatu à fà l'emigrazioni. Dopu m'hà inviatu... Ùn aghju micca capitu. À chì? Allora, s'è tù voli essa appena più struita, si dici immigrazioni, immigrazioni, immigranti, immigrazioni. Ouais, si sà fà, hai capitu listessu, nò? Tutti sti parigini di merda, di sta paura chì ghjunghjini quì è ci volini metta pienu u ciarbellu, cum'è Maricà, cum'è tè, cum'è tè. Ouais, à Chopin. Nò, ma dimmi, ùn hè micca parchì tù hai fattu i studii, è ancu eiu sò andata in Corti, nò? Calmati appena, Alessandra. Aghju rimarcatu chì Orsu Leoni, tù, seti troppu aggressivi. Ùn pudeti micca ragiunà, vi lasciati troppu ingannà da una certa aggressività è... Aggressività di cosa? Aggressività hè una merda! Ùn semu micca aggressivi, semu naturali! Ùn semu micca aggressivi, semu ghjenti di u populu! Ùn semu micca aggressivi, semu ghjenti cù umilità, cù un pocu d'ardore, eh? Ùn avemu micca fattu i studii à Sorbonne, Sorbonne. Sorbonne, Alessandra. U prublema prufondu hè chì tutti sti corsi impinzutiti chì partini à fà i so studii nant'à u cuntinenti è chì rivoltani 30 anni dopu, chì si vendini tutta a Corsica sana, parchì sò più struziunei chè l'altri. Nò, ùn ti parmettu micca, Alessandra, sò fida à a me Corsica, sò sempre fida à a me lingua. Fida à a to lingua, bugiardu! Ancu parli sempre francese, t'aghju intesu, eh? Quandu hai telefunatu à u to amicu in Parigi, hai dettu: sont des sauvages, sont des sauvages, c'est des sauvages, noi semu salvatichi, è tù, vendu. Nò, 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 cumu vendu? Ma prova à mè chì... Ouais, semu vendus. Quandu vogliu dì salvatichi, vogliu dì chì seti troppu aggressivi. Voilà, ci hè una parolla, una parolla. Ùn poi micca parlà cum'è tuttu u mondu, eh? Ouais, semu cum'è no semu. Avà cumencia à crampà i stacchi, eh? Ma Alessandra, ma cosa facciu? Ma ùn poi micca, ma fine Alessandra, ma ùn va micca da fà! Ma fattu, cumu si dici, Lidia, o nò? Nò, Jean-Ca, ma aghju bisognu di tè! Nò, vogliu essa struziunea cum'è Maricà!